बैलंग दायना। ये काकू ना मंदिर के जुड़ता। गाटो। दिक्कत सिले। तामुन सर्वे सयारा कोटड़े सोनायाता, कोटड़े सोनायाता। नन अत्ते वंदर अत्ते नागे तो दिहर सिन्हा अत्ते दो आई जब उसकी तो। आतुड़ा, आते, आतुड़ा। हाँ, देखो। हो। हाँ, तुम्हारा तामुन चढ़वे सरयारा, सेठा जोगे आता, सेठा जोगे आता। अक्के आगे कुंजरता है। समदिरकुन राम राम। इद मरमिना पाटा आंदु सूड़ा बेरे। इद पाटा पान मंता, इद अर्थम कीते समदु अर्थम मंता। नेंड कोरियाड़ ते वातके, कोरियाड़ वाते समदी तारा परांता तान कायते। रोता लक्ष्मी अद। इके सुन्ना तेगी रोता मार तेगी रे, मर निन्ने निमार अंतंगे। बते, जन्म तो जोड़ा अंदस के, तान कुंगिरे चोकोट ना बुद्धि, नावा रोन आंदंगे रे चोकोट रोन पीसी मंदर नाड़ी तम नित तान चोकोटे आंदा। इनो तन एविर बेरे जोड़ मते, बत्तल के रे जोड़ मते, गिगदी तान की सवा चोई मते, जोड़ मते के समदोई मा कायते रे।